Awas, sama na lupa, Bang. Soalnya semua setengah kon nih. Oke, selamat hari Natal, Bang. Itu Mas Jabba. Selamat hari Natal, Itokku. Selamat menyambut tahun baru 2018, tanggal 1 Januari, ate. Masuk tu sonari. Masuk tu sonari, kayak mana, ate, masih luku, Bang, itu. Dang boi mulak hami tu huta sonari. Ih, sarupa do hita, Puang. Dang alani hepeng. Alani materi do. Molo hami dang alani hepeng, dang alani suti. Oh, i do, ate. Alana manjaga si Tung Junior. Oh, i do, si Tung Junior, ate. Bang, mauliate godang ma tutu, sehat ma tutu, ate. Ima tutu. Natal terindah. Bah, i do, Tung, da, bah. Jadi molo di hita di halak Batak, tarlobi di Pekanbaru on, tarlobi angka naung mangantusi arti ni parnatalan on. Molo dung Natal pasti ma mulak tu huta. Nah, tapi songon hita baru, jadi hoga do molo tung mulak di tahun baru, Natal, ate. I do, da, bah. Jadi angka lagu-lagu serune-serune na memang dia nggak pakuling dia, ate. Betul sekali. Termasuk di acaranta Horas di Rantau. Horas ma tutu tu saluhut damang nang dainang. Manang di dia pe nasida maringanan. Iya, jadi. Nah, melangsungkan acara Natal, ate. Betul. Nah, lagi marpungu do keluarga, nah bersantai ria, horas ma tutu, sai sehat-sehat hipas-hipas hita saluhutna. Nah, selamat menyaksikan, ate, toh, bersama saya, Endang Marlina boru Siregar. John Lennon Sianipar alias Pak Louis, nomor 39 ma KTP-ku di Palas. Berarti penipuan, ate. Penipuan. Oh, sorry do. Jadi, bagasan borngin on mau ucapkan selamat Natal ma jo, bah. Selamat hari Natal ma tu natua-tua i, horas, oma, nang pe songon i tu simatua i na lagi manonton di bagasan borngin on, horas amang inang, selamat hari Natal ma di hita. Natal pe nunga tolu hari tinggal lewat. Agak basi otik-otik, jadi molo Natal dang basi. Alana tetap do tubu Tuhan Jesus di hita saluhut. Nah, adong terluar dari Pekanbaru. I do, tong, da, bah. Jadi, katakanlah sejujurnya. Nang pe songon i tu angka pemirsanta saluhutna, selamat Natal ma dohonon nami sian keluarga besar Horas di Rantau Riau Televisi, ate. Ima tutu. Marlas ni roha hita tutu, nunga tubu be Tuhanta i. Iya. Di ngolunta, di partondionta. Di saluhutna. Saluhutna ma, di sude. Angkat ma jo, toh, songon na mau telepon. Oke, selamat malam, Horas di Rantau. Horas di Rantau, dengan siapa, ise? Halo, selamat malam. Halo, halo. Selamat hari Natal, selamat malam. Halo. Halo. Halo, ya, selamat malam, Pak. Ah, selamat malam. Ya. Selamat malam, Pak. Dengan ise? Nainggolan. Oh, do itokku. Oh, itokmu, itokku Nainggolan. Itokku do, tong. Jimula, Nainggolan mela, Siregar, jimula ro, tetap marito, tong. Dawat, tong. Oh, lani tu betu siti. Molo marito do itokku, itokku si Nainggolan on. Ganti ma jo saluarmi gabe rok. Ah, tidak mau. KTP-ku sudah lelaki. Jadi, di dia hita tinggal, Ito? Oh, di Palas, Ito. Oh, di Palas. Selamat Natal sian hami da, Ito, da. Selamat Natal, ha. Sian hami pe, Ito, keluarga Nainggolan. Selamat Natal ma. Iya. Di Horas di Rantau. Iya. Sahat ma tutu, Ito. Sahat ma angka na uli. Sahat ma na denggan. Ah, ini, Ito. Baik, bah, Ito. On, boa. Ito. Parlai di hita. Oh, ito? Parlai di hita? Oh, tu Siregar do marito au. Bah, akhirna tu, kata-kata enak kita, te. Oh, do molo memori na 2 giga, murah-murah do lupa. Oke, balik ku hera salam-salam tu ise nama di bagasan borngin on asa gonop di ujung ni taon on. Terutama selamat tahun baru ma di Toga Nainggolan. Boru dohot berena, dohot iba, dohot bere, iba berena. Iya. Selamat tutu. Nah, selamat tahun baru ma di sude, pomparan ni Nainggolan sude, di Pekanbaru. Iya. Ah, peti sorongi, aro. Jadi, naeng mangaal nian, mangido ende nian. Oh, langsung nama memilih lagu ende. Wah, ini tuh. Ya, kita tampilkan daftar lagu untuk lae ta Nainggolan yang di Palas, sama kami di Palas. Tapi aku di kotanya, lae itu di pinggiran kota. Oke, Katakan Sejujurnya. Nomor sada, Hagabeon. Nomor dua, Luat Pahae. Nomor tolu, Boru Sion. Nomor opat, Kenangan Manis. Dohot nomor lima, Asa Martua. Nah, dia pilihonmu, Lae. Asa Martua Ho, ima Ito, ima di ende, di ende ho. Asa Martua Ho, ate, aga tutua. Mea ko sosodo lagu di ujung ni taon ate le. Oh. Cuma nanti orang mulai kuda. Horas ma, horas ma tutu di rantau. Oh, horas di rantau. Horas ma dia mulai dua tahun. Isi. Iya. Jadi, Udah kok, Mak, pasatan deh. Pas do lagu on da, bah. Pasti. Asa martua. Iya, memang tu angka ianakkon, iya, ingkon diparsangapi do tutu. Betul sekali. Iya. Alana ingkon ingot do hita di patik palimahon i. Patik palimahon. Ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam. Memang Ito, bah, asa Ito, coba. Holan ho dope hubereng da, bah, boru Regar na mandokkon i di jolo ni natorop. Oh, iya. Holan hita do, holan hita do. Anggo di jolo ni natorop, dang barani do, biar. Adi do, harus le. Dang mulak do, le? Dang mulak. Oh, dang mulak. Oke ma. Dapot hata paling leleng bete, alana nga mulak tigo nang matikin, akhirnya waktu tatalian dope tu laenta si Nainggolan dari Palas. Iya. On ma lagu na request ni laengku, ini dia nomor lima. Asa martua. Tua ho. Nunga lam ma ingot sipareonki, songon i pamangan hallang mangkatai. Dohot simanjujak, bertarlangkah ho pe. Tangan ndang margogo, pikiran pe ndang juga, ingot au, Ama. Nunga lam matua au, Ama. Sabar ho pature-ture, satongkin ma i, Ama, anakkonhu. Sundut mata ni aringki, uju ngolungkon, Ama, tu pambahen na denggan, asa sonang rohangku. Molo dung mate, Ama, na pasahat natorasna, martua do i, Ama, dapotan pasu-pasu na uli sian Tuhan i. Dapotan pasu-pasu na uli sian Tuhan i. Oke, mauliate godang ma nangkiningan ate tu na martelepon, laenta si Nainggolan. Jadi sonari salam-salamhu juga, gogo jo otik, coba. Pemain keyboard. Salam-salamhu. Agak gogo jo otik. Salam-salamhu tu adingku si Lena, coba, na di Bagabaru. Oh iya, kakakku di bah. Iya, na si tarpaimanak. Nang pe songon i ibotongku na di huta, wak di Sinepan, nang pe songon i berengku dope ate. Selamat Natal jala menyambut selamat tahun baru ma. Eh, sing, adong na martelepon. Atau ma i. Oke, angkat, tangkap ma bulus. Halo, selamat malam, Horas di Rantau. Enggak, marpos suaraku, bah. Halo? Daong. Daong? Oke lah. Bisa, bisa lanjut itu, gas. Halo? Oke, gas sudah. Nah, terus. Oke, Mak, apa lagi? Baru nanti tuan. Halo, selamat malam, Horas di Rantau. Horas di Rantau. Horas di Rantau, ya. Sian ise? Halo. Ya, halo. Sian ise ito, lae, eda? Oma Sitanjung do i Minas ito. Wah? Oma Sitanjung di Minas. Di Tandun. Oma Sitanjung boru Simbolon di Minas. Boru Simbolon. Oh, Minas. Si Minas. Selamat Natal. Oma. Selamat Natal. Selamat Natal ma tu kakakku tong, adong si boru Tabarat. Selamat malam, Kakak Cahaya, selamat Natal. Dan juga buat tulangku, Eva Rona Revensia, selamat Natal. Iya, seluruh keluarga. Buat tulangku Sijutak, selamat Natal. Selamat Natal. Iya, selamat Natal. Hatahon ma, Kakak Hera, tu ise dope pasahatonmuna, Kak? Ah, boi do mangido lagu, Ito? Ah, langsung ma lagu. Oke, kita tampilkan daftar lagu ini dia. Tampilkan, Bang. Cepat-cepat kita pulang. Ya, 01, Hasa Hagabeon. Boru Sion, Ito, Boru Sion. Boru Sion. Oke. Boru Sion sama dengan boru Simbolon. Iya, Boru Sion sama dengan boru Simbolon. Abu be. Abu be, Ito. Ndang adong be salam-salam? Nga be, Ito, nga be, Ito. Oke, oke, mauliate, mauliate. Hai, suda pulsa on. Oh, udah. Oke ma, Ito da. Oh, Ito, Ito, Ito. Oke. Lanjut. Halo, ya. Lanjut. Jadi, lanjut, Ito. Ala naga atau nangkin salam-salamon, jadi salam-salam pun memang asa. Tunggu dulu, Bang. Ini ada salam-salamnya dari Bandung ini, Bang. Oh, oke. Hera, putar dulu, putar sini. Ndang dope. Ndang dope, ya. Lu nggak putar be. Oke lah, kita tutup langsung. Ndang dope. Ndang pola be? Lagu, lagu, na Oh iya, nangkin adong. Iya, oke. Salam-salam khusus tu mak tuangku na di huta, na di Tarutung, horas Ompung Elpis. Nang pe songon i abangku, abang si Elpis, abang si Target, abang si Asron, nang pe songon i itongku, ito si Anno, nang pe songon i itongku na jumolo tu manghadopi Tuhan, itongku si Debora, omak ni si Anti, horas ma ito, na jumolo, betul sekali, nang pe itongku si Ita, na di Porsea, horas ma ito dohot keluarga, salam-salam sude, nang pe songon i mak tuangku, bapa tuangku na di Tarutung, nang pe songon i di abangku, abang si Charles, abang si Parlin, na so boi tarjouhon angka panggelaranna, angka goarna langsung ma hujou on ate. Tinggal pembukuanku. Iya, tinggal pembukuanku, nang pe songon i abang si Imba, nang pe songon i di ito si Kosta, nang pe songon i di ito si Nur. Sehat-sehat ma hita di keluarganta, pahompu ni Ompu Elpis, nang pe songon i di mak tuangku na di Kulim, horas mak tua, selamat malam, nang pe songon i di angka itongku, di ito si Yohana, laengku, dohot si abang David, dohot abang si Ranto, atop-atop ma abang tutup di haposoon i, tor langsung ma mangoli di taon na ro. Amin. Mudah-mudahan ma jala selamat hari Natal on. Jadi tercapai sude angka angan-angan ate. Amin, amin. Nang pe songon i di berengku si Rinal, nang si Rai, horas bere. Mudah-mudahan ma sukses di pangarantoan, ala nga lae si Rinal baru tamat nang pe na tuari sada. Sian, molo ndang sala au, sian USU manang sian UNRI. Jadi mudah-mudahan, iya, mudah-mudahan anak sukses dan anak yang berbakti kepada orang tua. Jadi hira-hira, wah, baru so, adong dope tong sada nai. Salam-salam tu parumaenku si Olin, Dolin. Oh, parumaenku. Iya, baru nunga pe tong. Iya, parumaen ni si Lois, Olin boru Hutagalung, na baru mulak, na baru na tuari ro do tu Jawa da bah. Oh, iya. Tu Palas. Hati-hati ma parumaen da, na lagi mardalani na tuari sada sian on. Jadi dengan sahat di huta, mudah-mudahan sehat. Nang pe songon i si Seril parumaenku tong, nga dua ni parumaenku nai. Iya, anak muda parumaenmu. Ai na tu. Nang pe songon i di si Seril, kirim salam buat tu dia, ya. Tu boru ni raja ninna dohononmu. Bah, tutu. Tu salam-salam. Selamat hari ibu lagi. Wih, terlambat ya. Jadi selamat hari ibu ma tutu tu omak ni si Lois, nang pe songon i selamat hari Natal. Mudah-mudahan ma, loas ma sude jolma boto, ndang pola hai. Anggo kekurangan di balik, anggo adong kekurangan, di balik kekurangan pasti banyak kelebihan. Pasti banyak undangan, ya. Pasti banyak. Tapi gak apa-apa lah. Nang pe songon i salam-salam khusus tu ompung si Seril ate, na lagi manonton nuaeng. Nang pe songon i tama sehat-sehat ma selalu. Nang pe songon i untung masih guna kino masih tarjojor pe. Nang pe songon i di na tuari sada pesta gareja do hami, sukses do selalu ito da. Jala selamat hari Natal ma tutu. Nang pe songon i di parsahutaon nami, semoga sukses. Jadi asa salpu angka na tarkondisi nangkin, langsung ma taputar lagu. Ini dia, ini dia. Nomor tolu. Nomor tolu, Boru Sion. Boru ate nangkin na martelepon na sian Minas i, boru aha do? Boru Simbolon. Oh, boru Simbolon do ate. Jadi mauliate godang ma tutu tu itonta nangkin boru Simbolon ate. Na di Minas. Na di Minas jala selamat hari Natal ma tong sian acara Horas di Rantau khusus tu itonta boru Simbolon dan keluarga. Dan keluarga. Jadi mauliate godang ma tu na ma-SMS ni Facebook nangkin, ndang pandokon nami be tu sada-sada sani. Ima adong na martelepon. Au ma jo parjolo ba mandok hami tu. Nangkaning sahali nga idok ho. Au ma jo ayak paduahon. Iya, katakanlah sejujurnya. Oke, selamat Natal ma tutu tu hita saluhutna. Iya. Au ma jo ma tu damang nang dainang na di huta. Selamat malam. Halo bapa, halo oma. Iya. Ho pe tong begini, pasti napuran ada. Oh, terus sudah. Nasa i manunggu di sidang olok. Oh, iya. Anggo pala pasti napuran do kulkas. Setiap doa, terbalik anu, Home. Setiap nafas doa terbaik untukmu. Iya, betul. Adong telepon. Oke. Halo, selamat malam, Horas di Rantau. Ah, selamat malam juga, ma Lae. Ma Lae? Selamat malam ma tong sian hami. Be, pita ho. Marga aha hita, Lae? Tong do na nunga las nangkin, Lae, na mabiar do nangkin habis pulsangku, Lae. Jadi tong nunga mate. Oh, iya. Ito, au sinangkaning do hape. Oh, olo ito. Oh, olo ma Lae. Oke, talanjut ma nangkin i to. Bisa dope hurang salam-salam ni ito. Marnonangi ma jo hita. Ba boi, olo, boi, ito, pulsangku ito. Dia bidik isi. Na mabiar do nangkin. Habis pulsa. Oke, ma Lae. Jadi, i sungkun mate nangkin. Oke, memang salam-salam mulaiku. Salam-salam ma. Tong ma tu kira tu dia na di Pekanbaru on. Alai terutama ma jo parjolo tu hamuna dua. Tu ibotongku. Oke. Mauliate godang, ma Lae. Mauliate to, mauliate. Di masa ratus, Lae, mauliate godang, ma Lae. Di masa ratus. Masih patut dah hubaen. Au nunga huisi bere kirim godang. Asa ndang pola mabiar be au be. Putus makkatai hita. Oh, i ba tong, Lae, i ba pas ma Laeku. Anggo huboto hami nangkaning songon i to. Pintor manumpang do hami nomor telepon nami. Langsung manumpang lagi nomor telepon. Langsung ate, i do. Asa sahat di busa i satu baru. Be, i do da. Jadi, ma Lae, alana boha hira-hira mangido lagu dope, Lae? Molo boi nian lah, asa tong habis lagu tai sian i. Oke, tampil ma daftar lagu. Alana. Oh. Ah, boi, boi. Jadi, tampil itu. Tampilkan daftar lagu, sing song, sing song. Kita tampilkan daftar lagu untuk itokku na di Palas, Palas, ya. Siregar. Betul sekali. Adong dope nangkiningan Hagabeon. Na Hagabeon i ma taputar, Lae. Alai sada na ate, na kino na aku, alai kua. Ah, ma Lae. Okta. Oh, na tinggal di Jalan Dame. Olo. Oh, salah-salahku. Oh, ya. Ah, i ma, tinggal, i tinggal hape na sada, i bui buat na kino. Oke, Lae, oke, Lae, oke, Lae. Holan i do ito salam-salamna. Holan i be to dumi, sama sinangkin, sama sinangkin be sude. Tu kapamili. Olo, ito, olo. Oke, Bang, kita tampilkan, Bang, daftar lagu untuk itokku. Boi, boi, ito, boi. Hagabeon, Luat Pahae, dohot Kenangan Manis, nomor opat. Oh, Hagabeon, Hagabeon. Hagabeon nunga hutuga tong i, Lae. Sarupa do tong hita. Iya, betul sekali. Ya, jumpa tu godang, ma Laekku da. Sai jumpa ma di hita hagabeon hamoraon dohot hasangapon. I ma tutu. Iya, di taon na ro muse. Amin. Jadi, angka sama Jepang, angka mobil tong, angka na mate pajak, angka sama masuk tu hita tong i. Oke, ma Laekku da. Olo, olo, Lae. Sigurang-gurang ma mobil so marsangkutan di Palas, angka na so adong BPKB-na. Asa murah-murah tu. Asa murah-murah tuhoron. Olo, Lae, olo. Oke, ma Laekku da. Oke. Horas ma tutu. Horas ma tutu. Mauliate tu sinangkuna nanti. Masihol do roha ni itokki. Iya, betul sekali. Next one. Iya, jadi Hera, katakanlah sejujurnya, hasian. Iya, do. Kukatakanlah sejujurnya. Sejujurnya tung masihol da tu damang nang dainang. Alai ndang tarbaen dope mulak. Na manjaga pahompumuna on. Calon pahompumuna on. Iya, sehat-sehat ma hamu, Mak. Iya, sehat-sehat ma hamu, Mak, dohot Bapakku. Suang songon i nang inang simatuakku, dohot amang simatuakku na di Siantar. Iya, betul. Selamat Natal, Mak. Hipas-hipas boi hita pajumpang mungkin di taon depan, Mak, ate. Amin. Alana piga ari nai. Taon i nama. Taon i nama na itu. 2020. Hira-hira opat ari nai nama on. Iya. Masa lalu, iya. I do da ba angka. So, tanggal 29 kan? Tanggal na uli na denggan ma nasida, panjang umur ate ito, dipadao angka parmaraan, sahat tu pangujungan sian daging nang tondina. I do. Na spesialna da ba pastina do tu siadopanku na burju. Ya, horas ma, Bapak. Amang Situmorang ate. Siap, Pak. Na lagi karejo da ba sonari. Di Panama do ninna, ale. Oh, di Panama ate. Oh, masih sif malam ate. Iya, sif malam. Hati-hati karejo da, Pak. Iya. Iya, selamat-selamat nasa tu jabunta. Uangnya jangan diteterkan ke sana ke sini ya. Jangan, betul. Udah mati. Jelas dong, Kang. Oh, jelas. Kalau saya jelas. Ndang mungkin dok kori. Ndang mungkin dok kori. Oh, iya, ate, i ma tutu, ate. Berarti gua udah mau tutup, Pak. Iya. Baru adong nangkaning mandok di Facebook da, ba itongku. Sian edakku do on. Sagoarhu. Oh, iya, ate, Endang Sinaga. Daong. Daong, agak ti. Endang Manalu. Daong da, Bang. Iya, katakanlah. Jadi, edakku Endang Manalu. Iya. Nah, aha do tahe molo oroan do tahe? Oh, sarupa. Olo, oroan ni, i do. Parsondukna i ma, ah, sarupa di. Parsondukna, i do. Olo. Didokkon imana da, Bah, selamat Natal ma eda, ninna imana. Selamat Natal ma tutu edakku. Salam-salam jauh, Bah, ninna. Iya. Kirim salam ninna tu itongku, Johnson Siregar. Dia ngau. Dohot inang simatuangku na lagi menonton acara on, Horas di Rantau. Dung i tu dainang i na di Rantau Parapat. Sehat selalu ma tutu. Baru tu punguan Patogar, Rumbai dohot Siregar Siagian, Pekanbaru. Selamat Natal ma di hita saluhutna ninna. Ima tutu. Ima tutu. Selamat Natal ma tutu muse tu ompungku Hotto na di Minas dan keluarga. I do, tu tulangku Agustinus Sitompul dan keluarga, keluarga besar di parkarejoanku tong ate, di Jalan Hasanuddin, selamat Natal ma tu hita saluhutna. Tu edakku, Mami Kirana, dohot bereku hasian, si Kirana. Diganti edakku ma ninna channel ni TV-na. Tangis-tangis. Aga. Ingkon on do na baen na Horas di Rantau on. Aga, i do ate. Aga. Aga. Halo, Bere, lagi nonton ya, Bere, ya? Ih, sudah punya bere, dang ikut dong. Jadi, halo, marbere. Nang pe songon i aparamu si Oni Siregar. Salam-salam tu ibana ninna. Oh, i do. Nang pe si Gracilia boru Siagian. Nang pe songon i aparangku, apa si Anipar. Molo nang ketinggalan si Ondi, aha ate, Gunawan Fol do. Oh, Fol. Iya, Untung Hutapea. Elisabeth Rosiana Sagala. Iya, betul sekali. Dohot si Simanurung. Simanurung? Ah, na penting adong Manurungna. Saluhut ma ate. Au pe, bah, punguan Situmorang Siregar, saluhut na adong di Pekanbaru. Manang di dia pe tahe ma. Betul sekali. Oke, ma. Jadi mengucapkan selamat Natal dohot Horas di Rantau tu punguanta Raja Sianipar na adong di Pekanbaru on, nang pe songon i punguan Simanjuntak di Pekanbaru on, Sitolusadaina, nang pe songon i di punguan Raja Hutagalung, selamat Hari Natal, nang pe songon i tu punguan Raja Silalahi, selamat tahun baru menyambut, selamat Hari Natal menyambut tahun baru yang 2018. Mudah-mudahan kita tahun depan semakin sukses di paradaton, semakin sukses di kumpulan, nang pe songon i di organisasi. Amin, pastinya. Betul sekali, ala nga jonok be bona taon ate. Songon na ma hita mangallangi, non mangallangi jagal do, angka na asing do pe na. Ita do na mangallangi. Ndang, molo mangallang roha di sini. Masuk mata roha bunga di sini. Hore. Cek. Oke, ma. Tetapi lo masih tahu goreng pakai oto nanti. Anu ma songon hata ni angka dongan, ah, anu ma gaja-gaja hu mangkatai na. Oke, ini dia nomor 1, Hagabeon. Sai paseret ma rohanta bolongkon, tois ni roha i. Jala tabolongkon ma sian rohanta hela tean hosom i. Asa taruling ho di ngolumi. Jadi songon hata ni na tua-tua do mandokkon. Aha ninna? Aha dokkon na i, songon hata ni hagabeon sinangkingan i mandokkon. Dipantikkon hujur ma ninna di topi ni tapian, tung tu dia pe tamalangka sai dapot parsaulian, nang pe songon i hagabeon, hamoraon dohot hasangapon ate. Jadi ima tutu angka lagu-lagu na tung mansai uli ate. Uli do olo sude di angka. Pas di parngoluon i ate. Pas di parngoluon on. Ima tutu. Molo nga gabe. Olo. Mamora. Iya, sangap. Unang ma tubu hotel. Betul, hotel. Tuma dorong, tuma. Oh, itu. Oh iya, betul sekali. Molo dang boi tubu, molo so tubu hotel, wisma ma. Wisma na ma ate. Jadi ima tutu nangkingan di angka lagu-lagu sadari on. Tu salam-salam tu Riana Khalid, Mikael, Rokardo Sianturi, horas lae, dohot Rolando Sihombing, dohot Sianipar pengacara. Dohot bapatuangku si Anong, dohot pengacara tung bapatuangku Bintang Sianipar. Betul sekali. Jala tapahehe ma tu na hera, anu godang dope hera ma tu ta. Oh, godang dope ta. Anggo produser tondol ma hita tu sian non. Suga jepit ho. Ho nian. Oh, iya. Jala salam. Oh, masih ingat ya. Jadi salam-salam tu abangku na di Palas, horas abang, Bang Intan na di Palas, dohot angka borungku, angka na uli-uli, dohot angka na burju sude, dohot inangku, dohot angka, oke. Horas, selamat malam, dohot. Anak ni bapatuangku dope, bapatuangku Megawati, dohot abangku Ikut Sianipar, horas abang, dohot itongku Ana Sianipar, na di Mandala, mansai godang dope memang na so tarsahut dope sada-sada. Suang songon i ma tutu. Nah, salam-salam pujilah sotik ito tinggal. Dang, holan sotik pe. Nang pe salam-salam pu tu naborungku na di huta na lagi marnonton, horas naboru, nang pe songon i di angka laengku si Mawel, laengku si Panri, dohot ito si Rita, dohot ito si Tika, nang pe itongku si Lam, na di Muara Fajar nuaeng, selamat beraktivitas ma di bagas borngin on, jala selamat Hari Natal ma di hita saluhutna. Katakanlah sejujurnya. I do, jadi anniversary ni na. Anniversary. Nah, pa-22 taon ma sonari da bah, apala iboto ni umakku, tulangku ma i. I do, berketepatan nasida di Arab Saudi, Arab Saudi. Di Qatar, oh, yang datang kemarin ya? Iya, di Doha nasida. Selamat, happy anniversary ma ate. Oh iya, panjang umur, ya. Elias Pasaribu dan Evaleni Simangunsong, bahagia selamanya. Amin. Betul sekali. Molo boi nian, ihuthonon nami do angka langkamuna. Iya. Alana holan i do idokkon da bah. Iya. Molo tu itongku na parsikola idokkon, tiada kesuksesan tanpa kerja keras. Betul sekali. Molo tu angka na markeluarga, kemesraan itu harus hal yang wajar. Iya. Ingkon na biasa do i. Biasa, hal biasa di mama. Molo so biasa dope tong di angka na markeluarga na kemesraan i. Iya. Lam pudar nama i. Betul. Jala muse kesuksesan tanpa kegagalan akan tidak jenuh. Ingkon adong kegagalan pasti ada kesuksesan. Iya. Unang lak madabu ate. Iya, betul sekali. Bangkit kembali. Bangkit kembali. I do tu ibotongku bah, ibotongku semata wayang ate. Mata wayang ate. Hosianna Romadona Dongoran. Iya. Lagi di huta nuaeng, horas ma anggi. Iya, horas ma anggi, selamat Hari Natal ma anggi da. Burju-burju sikola. Molo adong di ho uang jajan unang allangi. Baen ma manor pake data baen. Ai goarna kan Hosianna do. Hosianna. I do, pas ma tong songon lagu. Hosianna. Iya, lagu Natal sonari. Hosianna, las ma tutu roham. Nga tubu be Sipalua i. Ima tutu anggo Sipalua i tidak baru tubu itu. I do da bah. Jadi salam-salam. Na mulak tutu. Oh iya, hati-hati di jalan ate. Hati-hati di jalan, selamat sampai tujuan. Betul sekali. Sukacita berjumpa dengan keluarga. Iya, angka na tinggal songon hami, unang berkecil hati. Taon i hita mulak. Jadi molo di hita angka dongan na mulak tu huta na marbus, unang lupa mamboan aqua, asa adong tempat ni uta-uta. Unang puang. Unang puang ate. Unang plastik i baen ate. Unang sai muta-uta ate. Molo mulak na ingkon marlas ni roha. Iya. Ingkon sehat do, fit. Ingkon sehat do ate, fit ate. Berarti ingkon pake aha ma, pake tali ma bulus salangit ate. Dikka ma bulus, dikka ma bulus si anu garron, si anu garron. Si ubion. Si ubion na tutu aha i, tu kursi asa kuat. Asa kuat ate. Na puna goyang-goyang betok kan. I do da bah. Tu angka na penyetir ate, habet adong na. Iya, hati-hati. Rental, mamboan mobil, hati-hati. Iya, betul sekali. Utamakan keselamatan. Utamakan keselamatan kan. Biarlah lambat ate. Iya. Na penting jam 12 pengen no sahat taon baru i. Taon baru ate. Betul sekali. Lagi nuaeng kan angka na marlumba-lumba gok di dalan. Weh, na gudangan. Unang ma puang ate. Sidangkan anak kisah pal songon na marlumba-lumba rame nangkingan. Kabe mau sudah lokku nangkingan i. Songon i ma. Tu bapak si Paiman nami to. Oh, iya. Unang sai marlumba-lumba. Olo. Lari-lari 100 pe. Lari-lari 100 pe. Oru 70. Oru 70. Pasti nih. Silimo oru. I do da bah. I do ate. Jadi ima tutu salam-salam sian tu kru-kru Tarabunga Musik ma jo bah. Iya. Ya, salam-salam buat Leko Sitohang, parsuara sada nami. Iya. Dan juga salam-salam buat Samuel Gultom yang masih lajang, masih mengharapkan, yang menantikan ya. Dan juga Mister Lotus Sir Parseruling par Pasir Putih. Iya. Horas ma lae, nang pe songon i, Daus, Daus Firdaus, anggi ni wali kota do on. Iya, te. Alai on Daus do, alai molo wali kota ta Firdaus do. Iya. Anggina tong goar, horas goar i do. Anggina muse si Kidaus, ate. Kidaus, ate. I do bah, Tarabunga, ditunggu minggu depan, ate. Amin. Makasih, Om, iba mambege suarana, Pak. Ima tutu. Nang pe songon i, salam-salam ma sude angka dongan parmusik na adong di Pekanbaru on. Horas ma tutu. Iya, betul sekali. Nang pe songon i angka dongan pargatring, boru Situmeang do, boru do abang Silitonga Sijambang, horas abang, selamat sukses ma di taon na ro. Iya. Nang pe songon i angka dope angka dongan angka na asing parsyuting dope, angka pardekorasi dope, nang pe songon i tarlumobi tu ompungku, Ompung Laitus, Ompung Victor Laitus Tobing. Iya. Na mengorbitkan banyak artis dari Pekanbaru ini, khususnya yang ada di kota on ma jo parlumobi, ate. Iya, ate. Apala orbit tong hamu hami, Ompung. Oh, orbit tong hami, Ompung. Anggo apala di hana i pe, apala video klip na i pe na, ate. Alai i do. Alai video klip na i pe, Ompung. Napa nama gula-gula ku? Alai unang video klip ni mardua holong. Oh, tidak. Unang mardua holong. Iya. Angka video klip, angka lagu-lagu, hai, bete, angka lagu-lagu rohani na, ate. Oh, no. Angka istilah, angka iba na sitiop Bibel na di hana i, kan? I do, sitiop Bibel pas do, tahe. Unang holan sitiop Bibel. Ingkon siulahon isina do. Oh, i do, te. Ndang tarbaen nian ito mangulahon na denggan i 100 persen. Iya. Alai niulahon ma samampu. Niulahon, oke. Unang lupa da bah, tu nantulangku na di Sigunggung, boru Sihite da bah. I do, adong nantulangku boru Sihite na di Sigunggung. Oh, i do, te. Sada sabulan ro do hami tu jabu ni. Bah, i do, te. Sama sihol do iba dijama tanganna, ninna ma tahe. Halo nantulang. Halo juga. Sehat-sehat nantulang da, selamat Natal, menyambut tahun baru. Amin. Jadi, i do, adong sada songon dongan sahutaku da bah, ise, marga Manalu. Malau, ya. Malau, Pasaribu dia, Borbor dia, ya, te. Borbor. Na marujung ngolu di, molo ndang salah di opat ari na lewat. Bah. Molo on abangku do on, alana na nialapna boru Hutabarat. Iya. Jala hami abang na sian Pekanbaru mengucapkan sangat turut berdukacita atas parlaomu on, agak poso dope memang. Molo abangkon, si Malau on, jala boha ma dohonon, molo iba tinggal di huta, oke do, angka mamuda-muda iba na jolo. Manangko, ingot dope au na jolo, manangko hea di huta, manangko hudon. I do hea do, molo hami huta hea di kita rutuk hinan manangko hudon. On ma istilahna gabe sipanongai, jala sipanongai, mamodai hami, ndang na dibela na hamagoan hudon on, jala hami pe ndang dibela. Hira na sipanongai ma tong tingki hami. Sibadame ma, sibadame ma dohot siburia ma tingki molo ndang salah au disi. Jadi, mudah-mudahan ma keluarga ditinggalkan diberi ketabahan, diberi ketabahan. Apul-apul, ate. Iya, dia jala hatop tarapul rohamuna, nang pe songon i, ya, si Josapat, si Erna, si Robi, dohot angka na so huingot dope goarna, ate. Iya. Jadi mudah-mudahan ma di parlao ni abang i, hita gabe, bah, ma gabe selamat hari Natal ma tong tu abang i, di parlaona i, ate, jala pasahat ma tabeta tong tu Tuhan i. Iya. Mudah-mudahan ma di hita angka na tinggalhon na, wah, i pason. Jadi bagasan borngin on, nga tung mansai godang be salam-salam tadi bagasan borngin on. I do da bah. Ndang holan si Pekanbaru be, jam 10 pas be, ate. I do. Tu angka na saluhutna, ate, na manonton, iya, di luar Riau. Betul sekali. Na live streaming di kota manapun Anda berada, angka pemirsa setia Horas di Rantau. Selamat malam, selamat Natal, menjelang tahun baru. Damai sukacita Natal, ya. Iya, betul sekali. Jadi, au sonari John Lennon Sianipar. Dan saya Endang Marlina, boru Siregar. Sian Pahae do hami na dua, ate? Iya. Langsung kita putarkan lagu Luat Pahae. Ini dia. Horas ma di hita saluhutna. Horas, horas.